ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ཤ་མེ་ལེགས། ཚང་ཤ་མང་མ་ལོ་ཤ་མོ་ལེ། དེ་ཤ་མེ་རིང་ང་ཤ་མ་ཚང་ཤ་མང་མི་དུ་མི་འདུ་ཅི་ཤ་མི་ཞུ་ཤ་མུ་རྒྱུ་ཡིན་ཤ་མིན་ཟེར་ཤ་མེ་ནི། དེ་འཇུ་ག་ཤ་མ་ལེ། ཚང་ཤ་མང་ཞུ་ཤ་མུ་རྒྱུ་ཡིན་ཤ་མིན། དེ་ཤ་མེ་རིང་མི་ཤ་མི་ཚང་ཤ་མང་མ་ང་ཤ་མ་བདེ་ཤ་མེ་བོ་ཡིན་ཟེར་ཤ་མེ་རེ་གི། ཧ་ཤ་མ་ཅང་ང་ཤ་མ་རྒྱལ་ཆེ་ཤ་མེན་པོ། གཟུགས་ཤ་མུ་གུ་ལ་ཨ་ཤ་མ་ར་ཅིག་མེད་ཤ་མེད་པ་ཙམ་ཤ་མ་གྱིས་ང་ཤ་མ་བདེ་ཤ་མེ་བོ་ཡིན་ཟེར་ཤ་མེ་རེ་གི། ཟེར་ཤ་མེ་རེ་གི། དེ་ཤ་མེ་འདུག་ཤ་མུ་གེ། དེ་ཤ་མེ་ཟེར་ཤ་མེ་ཆོག་ཤ་མོག་ཀྱང་ཡོད་མ་ཤ་མ་རེད། སང་ཤ་མང་རྒྱས་མ་ཤ་མ་རྒྱས་པ་ཤ་མ་དུ་མི་སུ་ཤ་མུ་ཞིག་བདེ་ཤ་མེ་བོ་ཐང་ཤ་མང་པོ་མ་ཤ་མ་རེད། བདེ་ཤ་མེ་བོ་ཐང་ཤ་མང་པོ་མ་ཤ་མ་རེད། དེ་ཤ་མེ་ངས་ཤ་མེ་དེ་ཤ་མེ་རིང་ནི་ཞུ་ཤ་མུ་རྒྱུ་ཡིན་ཤ་མིན། རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ཅི་ཤ་མི་ཞུ་ཤ་མུ་ནི་ཤ་མེ་ན། ད་དེ་ཤ་མེ་རིང་ཡོ་ཤ་མོ་ག། ལེགས་སྦྱར་གྱི་ད་ཡོ་ཤ་མོ་ག་ཡོ་ཤ་མོ་ག་ཟེར་འདུག་ཟེར་ཤ་མེ་འདུག་ག། ཡོ་ཤ་མོ་ག་ཧ་ཤ་མ། ད་མེ་ཡུང་གཞུང་ཤ་མུང་གི་ནང་ཤ་མང་ལོ། ཅི་ཤ་མི་ཟེར་ཤ་མེ་ཡོད་ཤ་མོད་གོ། མི་ཤ་མི་གི་ལུས་ཤ་མུ་ཕུང་ཤ་མུང་པོ་གི་རིམ་ཤ་མིན་པ་མང་ཤ་མང་པོ་ཡོད་ཤ་མོད། དཔེར་ཤ་མེ་ན་ལེགས་ཤ་མེ་སྦྱར་གྱི་སྐད་ཤ་མེད་དུ། Annamaya kosh, pranamaya kosh, manomaya kosh, vijnanamaya kosh, anandamaya kosh ཟེར་ཤ་མེ་ཡ་ལ་སོགས་ཤ་མོ་བ། ད་དཔེར་ཤ་མེ་ནང་ཤ་མང་དོ་བ་དེ་ཤ་མེ་ར་ཕུང་པོ་མང་ཤ་མང་པོ་གི་སྐད་ཤ་མེད་ཆ་འདྲ་ཤ་མ་མང་ཤ་མང་པོ་འདུག་ཤ་མོ་ག། ཚོར་ཤ་མོ་བའི་ཕུང་པོ་ཟེར་ཤ་མེ་གི་ཕུང་པོ། འདུ་ཤ་མུ་བྱེད་ཀྱི་ཕུང་པོ། འདུ་ཤེས་ཀྱི་ཕུང་པོ། རྣམ་ཤ་མ་ཤེས་ཟེར་ཤ་མེ་ཡ་ལ་ཤ་མ་སོགས་ཤ་མོ་བ། ད་དེ་ཤ་མེ་མང་ཤ་མང་པོ་གོ་ན་ཤ་མ་གོ་ཤ་མོ་ཡ། ན་ཤ་མེ་དེ་ང་ཤ་མ་རང་བསྡུས་ཤ་མོ་ཏེ་ཞུས་ཤ་མེ་ན། ལུས་ཤ་མུ་ངག་ཤ་མ་ཡིད་ཤ་མི། ལུས་ངག་ཡིད། དེ་ཤ་མེ་གསུམ་པ་ཤ་མ་རྐྱང་འདུས་ཤ་མོ་གི། དེ་གསུམ་ཤ་མོ་པོ་དེ་ཤ་མེ་ཚང་ཤ་མང་མ་མཉམ་ཤ་མ་དུ་ཐང་ཤ་མང་པོ་དེ་ཆ་ཤ་མ་སྙོམས་མ་ཤ་མ་བྱུང་བར་ཤ་མ་དུ་ང་ཤ་མ་རང་ཚང་ཤ་མང་མ་ང་ཤ་མ་བདེ་ཤ་མེ་བོ་ཡིན་ཟེར་ཕོད་ཤ་མོ་ནི་མ་ཤ་མ་རེད་གོ། དེ་ཤ་མེ་བརྟེན་དཔེར་ཤ་མེ་ན་འདུག་ཤ་མོ་ཡ། མི་ཁ་ཤ་མ་ཡེ། ལུས་ཤ་མུ་བོ་ལ་ཨ་ཤ་མ་ར་མེད་ཤ་མེད་དེ། ལུས་ཤ་མུ་བོ་ཡང་ཐང་ཤ་མང་པོ་བདེ་ཤ་མེ་མོ། ཤ་ཤ་མ་རི་ལི་ཆ་ཤ་མང་པོ། དེ་ཤ་མེ་ཡི་རིགས་ཤ་མིག་དེ་ཤ་མེ། སེམས་ཤ་མེ་མི་སྲོག་གཅོད་ཤ་མོ་མཁན་དང་། གཞན་ཤ་མེ་ལ་དཀྲུག་ཤ་མུག་པ་རྒྱག་ཤ་མ་མཁན་དང་། དེ་ཤ་མེ་ཡི་རིགས་མང་ཤ་མང་པོ་ཡོང་ཤ་མོ་དེ། དེའི་རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ལ་དེ་ནི་ཁོ་དེ་ཤ་མེ་ཡི་རིགས་ཤ་མིག་དེ། སེམས་ཤ་མེ་ཐང་ཤ་མང་པོ་མེད་ཤ་མེད་པའི་རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ཤ་མེན་ཏེ་ཡིན་ཤ་མིན། དེ་ཤ་མེ་ཤོག་ཤ་མོག་ལ་ང་ཤ་མ་རང་རིན་ཤ་མིན་པོ་ཆེ་མང་ཤ་མང་པོ་ཅི་ཤ་མི། སེམས་ཤ་མེ་མི་གམ་དང་ལུས་ཤ་མུ་གམ་ངག་ཤ་མ་གི་དང་། དེ་ཤ་མེ་དང་གི་ཚད་ཤ་མེད་དེ་ཧ་ཤ་མ་ཅང་གི་མཐོ་ཤ་མོ་པོ་ཡོད་ཤ་མོ་ནི་ནང་ཤ་མང་། ཁོང་ཤ་མོ་རང་གི་སྐུ་ཤ་མུ་གཟུགས་ལ་དོ་ཤ་མོ་སྣང་ཧ་ཤ་མ་ཅང་གི་དེ་ཙམ་དོ་ཤ་མོ་སྣང་གནང་ཤ་མ་ཐུབ་པའི་རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ཤ་མེན་ཏེ། འོ་ཤ་མོ་བརྒྱལ་མང་ཤ་མང་པོ་མཐོང་ཤ་མོང་གི་ཡོད་ཤ་མ། དེ་ཤ་མེ་དེ་ད་ང་རང་ཚོ་མང་ཤ་མང་པོ་བོད་ཤ་མོ་རིགས་ཤ་མི་དེ་ཤ་མེ་དེ་ལ་འོང་ཤ་མོང་གི། ཁ་ཤ་མ་ཤོད་ཤ་མོ་དགོས་ཤ་མོ་རྒྱུ། ལུང་ཤ་མུང་པ་ཚང་ཤ་མང་མི་གོ་ལ་ཤོད་ཤ་མོ་དགོས་ཤ་མོ་རྒྱུ། ཁྱོད་ཤ་མོ་རང་དེ་ཤ་མེ་རང་བྱེད་ཀྱི། ཁོ་ཤ་མོ་དེ་ཤ་མེ་རང་བྱེད་ཀྱི། ཁོ་ཕར་ཤ་ཕུ་ཚུར་ཕར་ཤ་ཕུ། ཚང་ཤ་མང་མི་གོ་ལ་ཤོད་ཤ་མོ་གི། རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ཨ་ཤ་མ་ན་ཕིང་ཤིག་ཤིག་ཤ་མིག་རོགས་ཤ་མོག་ཏུ་ཨ་ཤ་མོ་མེད་ཤ་མེ་ནི་བཟང་ཤ་མང་། དེ་ཤ་མེ་ཡི་རིགས་ཤ་མིག་དེ་ངག་ཤ་མ་གཙང་ཤ་མང་པོ་མེད། རྒྱུ་ཤ་མུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ཤ་མེན་ཏེ་ཡིན་ཤ་མིན་དེ། དེ་ཤ་མེ་དེ་ཚང་ཤ་མང་མ་ལ་ཞུ་ཤ་མུ་རྒྱུ་ང་ཤ་མ་རང་ཚོ་ལུས་བདེ་ཤ་མེ་མོ། ངག་ཤ་མ་བདེ་ཤ་མེ་མོ། ཡིད་ཤ་མི་བདེ་ཤ་མེ་མོ་མ་ཤ་མ་བྱུང་བར་ཤ་མར་དུ། ང་ཤ་མ་རང་བདེ་ཤ་མེ་མོ་ཡིན་ཟེར་ཕོད་ཤ་མོ་ནི་མ་ཤ་མ་རེད་གོ། ད་གལ་ཤ་མ་སྲིད་མི་གཞན་ཤ་མེ་གྱིས་ཁྱེད་ཤ་མེ་རང་བདེ་ཤ་མེ་མོ་ཡིན་ཤ་མེ་དོ་ལེ་ཤ་མེ་ནི། ང་ཤ་མ་རང་ཚོ་ལན་ཤ་མེ་ཅི་ཤ་མི་ཞིག་རྒྱབ་ཤ་མ་དགོས་ཡོད་ཤ་མོ་ཟེར་ཤ་མེ་ནི། ང་ཤ་མ་རང་བདེ་ཤ་མེ་མོ་ཕྱོགས་ཤ་མོག་ནི། འགྲོ་ཤ་མོ་བཞིན་ཤ་མིན་པ་ཡིན་ཤ་མིན་ནོ་ཟེར་ཤ་མེ་དགོས་ཡོད་ཤ་མེ་དེ། མོ་ཤ་མོ་སོག་ཤ་མོ་ཤོང་བ། ཨོ་ཡ་ཤི་མ། དེ་ཤི་མེ་རིང་། དེ་ཤི་མེ་ཀམ་ཙམ་ཤི་མམ་ཡིན་ཤི་མིན། ཚང་ཤི་མང་མི་ཐུ་ཤི་མོག་ལེ་དེ་ཤི་མེ་དར་ཤོག་ཤི་མོག་རོག་ནང་ཤི་མང་། ད་ཤི་མ་ཤི་དེ་ཤི་མེ་ལེགས། ཨོ་ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་རྣམ་པ་ཚོ། ཨ་ནི་དེ་རིང་ངས་འདི་ལ་ད་ལྟ་ སྐད་རྒྱབ་ཡོད་ཕ་ཇེ། ད་ང་རང་ཚོ་ལུང་པའི་ནང་ལ་མང་པོ་ཞིག་ཧ་གོ་མཁན་དེ་འདྲ་མང་པོ་རེད། ཡིན་ནའང་མང་པོ་ཞིག་ཧ་མ་གོ་སྲིད་པ་རེད་རོ། ད་འདི་གསང་བརྡ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡང་རེད། ང་རང་ཚོ་ཨ་ནི་ཆུང་དུས་སྐབས་སུ་དེ་སྐད་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་རྒྱབ་སྐོར་འདྲ་བོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ང་རང་ཚོ་ཕ་མས་ཀྱི་གཤེ་གཤེ་གཏོང་ཡས་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ལྟས་ངན་རྣམ་རྟོག་ཆོས་འཕགས་རྟགས་ཟེར་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲ་གནང་ཡས་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ད་ད་ལྟ་ཅིག་ཕྱི་རྐྱང་ཏོག་ཙམ་ལ་དེ་འོ་ད་ཕལ་ཆེར་ད་དུས་རབས་སོ་སོའི་རིག་གཞུང་བརླག་ལ་ཉེ་བའི་ཉག་ཕྲ་བའི་སྐབས་དེ་ལ་འདི་ཚོ་ཡང་ཕལ་ཆེར་རྒྱུ་འདྲ་བོ་ཞིག་མིན་འགྲོ་བསམ་ནས་ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐོར་འདི་ཚོ་ཡང་བདག་ཉར་བྱེད་རྒྱུ་གལ་ཆེན་པོ་མིན་འགྲོ་བསམ་ནས་ཨ་ནི་ རྒྱབ་བཞག་པ་ཡིན། ད་ད་ལྟ་ངས་གོང་དུ་ངས་ག་རེ་ཞུས་པ་ཡིན་ཟེར་ན་སྤྱིར་བཏང་ང་རང་ཚོ་ཨ་ནི་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་ཐང་གི་སྐོར་ལ་ཨ་ནི་ཚིག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཞུས་པ་ཡིན། དེ་ག་འདྲས་ཟེར་བ་ན་ང་རང་ཚོ་དེ་རིང་ཁ་སང་མང་པོ་ཅིག་ད་བདེ་ཐང་ཟེར་ན་ཅིག་ང་རང་ཚོ་ལུས་ལ་ན་ཚ་ཅིག་དེ་འདྲས་མེད་པ་ཙམ་གྱིས་བདེ་ཐང་ཅིག་བརྩི་ཡས་ཅིག་འདི་ཞིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་ཡོད་ས་མ་རེད་ཟེར་ན། ཡོ་ག་ནང་ལོགས་ལ་གཟུགས་པོའི་ཁམས་ཟེར་ན་གཟུགས་པོའི་ད་རིམ་པ་ལ་ཁྱད་མེད་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་ཡ་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ལེགས་སྦྱར་ངས་ད་ལྟ་གོང་དུ་ཞུས་ཡིན་པ་ང་ཚོའི་སྐད་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་ཚོར་བའི་ཕུང་པོ་དང་། ཚོར་བའི་ཕུང་པོ་དང་འདུ་བྱེད་ཕུང་པོ་འདུ་ཤེས་ཕུང་པོ་དང་རྣམ་ཤེས་ཕུང་པོ་ཟེར་ཡ་རེད། ཕལ་ཆེར་ད་དེ་སྐབས་དོན་ན་དེ་རང་ཡིན་ས་རེད། ད་དབྱིན་ཇིའི་སྐད་དུ་ང་རང་ཚོ་physical body, mental body, emotional body, ཨ་ནི་energy body, consciousness ཟེར་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ད་ང་རང་ཚོ་ད་དེ་ད་དུང་མགོ་ན་བ་ཡིན་ན་ད་དུང་བསྡུས་རུ་བཤད་པ་ཡིན་ན་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ད་ཚང་མ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ང་རང་ཚོ་ལུས་དེ་འབྲིང་བ་ཚོ་ནང་ངག་དེ་ལས་ཚང་ཏོག་ནི་རགས་པ་དེ་ཡང་ནི་ང་རང་ཚོ་ཡིད་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་ད་དེ་གསུམ་ཆ་མཉམ་གྱི་ངང་ལ་བདེ་ཐང་ཞིག་མ་ཡོང་བར་དུ་ང་རང་ཚོ་བདེ་ཐང་ཡིན་ཟེར་རེད་དེ་ཕལ་ཆེར་ཁག་པོ་ཞིག་ཡིན་ས་རེད། དཔེར་ན་མི་མང་པོ་ཞིག་སླེབས་འདུག་དེ་རིང་ཁ་སང་ང་རང་ཚོ་གཟུགས་པོ་བཟོ་མཁན་དེ་འདྲ་མང་པོ་སླེབས་འདུག་ཡིན་ན་ཁོང་ཚོ་ད་ཅིག་གཟུགས་པོ་དེ་གི་ང་རྒྱལ་གྱིས་ཁོ་ཅིག་འཁྲུག་པ་ཤོར་ཡས་ལ་གཞན་ལ་ཅིག་ཉེས་རྡུང་བཏང་མཁན་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཁོང་ཚོའི་ནང་ལོགས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། Criminals ང་རང་ཚོ་ལས་ངན་བྱ་སྤྱོད་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཁོང་ཚོ་ལུས་ལ་ན་ཚ་ཡིན་ན་ཁོང་ཚོའི་སེམས་དེ་སེམས་ཀྱི་ཨ་ནི་བདེ་ཐང་དེ་སྐོར་ལ་ཉམས་རྒུད་ཤོར་ཡིན་པ་སོང་ཙང་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་སོང་ན་ང་རང་ཚོ་ཨ་ནི་ཉམས་ལེན་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡང་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་འདུག་ང་རང་ཚོ་སེམས་ཁོ་རང་གི་སེམས་ཁོ་རང་ལ་གཙོ་ཆེ་བ་གནང་མཁན་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་ཅིག་རེད། ད་མཐར་ཐུག་གི་ལྟ་བ་གོང་གི་ད་དེ་འདྲ་ད་ལུས་དེ་ཕུང་པོ་ཁོ་སྐམ་པོ་གཡུག་ནི་འགྲོ་ཡ་རང་རེད་བ། ཡིན་ན་དེ་བཞུགས་རིང་དེ་ལ་ང་རང་ཚོ་དེ་བདེ་ཐང་ཐང་ཐང་དེ་འདྲ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲ་མེད་སོང་ཙང་ཨ་ནི་མང་པོ་ཞིག་སྐུ་གཟུགས་འོ་བརྒྱལ་ཡོད་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་མཐོང་འདུག་ད་དེ་ཚོ་ཁོང་ཕྱི་གཟུགས་པོ་དེ་ཨ་ནི་དོ་སྣང་ཏོག་ཙམ་ཆུང་བའི་རྐྱེན་གྱིས། ད་ཡང་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ཅིག་མང་པོ་ཅིག་ཚང་མ་འགྲིག་བསྡད་ཡོད། ཡིན་ན་ཅིག་དུས་ཚོད་མ་འགྱངས་ག་ན་གཞན་གྱི་སྐོར་ལ་སྐད་ཆ་མང་པོ་བཤད། གཞན་གྱི་སྐོར་ལ་དེ་བྱེད་དང་དེ་མི་བྱེད་དང་མོ་ལ་ག་ན་རྒྱུ་མཚན་ག་ཨ་ན་ཕིང་གི་རག་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དེ་ནི་ད་ནོ་ཅིག་ལས་ཅིག་ག་དུས་ཚོད་མེད་པས་ལས་འོ་ད་ནི་ངག་བདེ་བོ་མེད་པའི་རྣམ་པ་འདྲ་བོ་ཞིག་མིན་འགྲོ་སེམས་ཀྱི་ཡོད། ལགས་སོ། དེ་འདྲ་མ་སོང་ད་མདོར་བསྡུས་གང་ལྟར་ད་དེ་གསུམ་ནང་ལོགས་ལ་ད་ཆ་མཉམ་དུ་མེད་སོང་བ་ཡིན་ན་ང་རང་ཚོས་ང་བདེ་བོ་ཡིན་ཟེར་གྱི་ཕལ་ཆེར་གདེང་འདྲ་བོ་ཅིག་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡིན། དེ་འདྲ་མ་སོང་ཙང་ཨ་ནི་དེ་ལ་སོང་བ་ནི་ད་དུང་སྡོམ་ཡས་ཅིག་ན་ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་སེམས་ཁམས་social adjustment ཞིག་ཡོད་རེད་བ། ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་མི་མང་པོ་ཅིག་ན་སོ་སོ་དང་གཅིག་པོ་ཡོད་དུས་བདེ་བོ་ཡིན་པའི་ཚོར་སྣང་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཡིན་ནའི་ཅིག་མིའི་མདུན་ན་མི་ལ་བཤད་དགོས་དུས་མིའི་མདུན་ན་སྤྱི་ཚོགས་མདུན་ནས་ཅིག་ཨ་ནི་ཚོར་སྣང་ཅིག་མ་སྐྱིད་སྣང་དང་ཚོར་སྣང་ཅིག་མི་བདེ་བ་དེ་འདྲ་སླེབས་ཀྱི་འདུག་འོ་ད་དེ་ཡང་ཡང་ཁོ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་སེམས་ཁམས་འདི་དང་ང་རང་ཚོ་འབྲེལ་མ་ཐུབ་པའི་རྐྱེན་གྱིས་ད་དེ་ཚོ་ཡང་ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲ་ཡིན་ས་རེད། ལགས་སོ། ད་ག་རང་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོས་ཨ་ནི་དེ་རང་སྣང་གང་ཡོད་ཀྱི་ཚོད་དུ་ཚིག་རིང་ཞིག་ད་ཐོན་ཐོན་མ་ཤོར་སོང་། སྤྱིར་བཏང་གི་ད་དེ་རྣམ་པ་ཚོས་འདི་ལ་ཆ་འཇོག་མ་གནང་རོགས་གནང་། དེ་ནོར་འཁྲུལ་དང་དེ་ཚང་མ་ཡོད་སྲིད་པ་རེད། ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།